Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lě hwenu. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Taatagbe wɛ mǐ ɖe bɔ é ko nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 31gɔ́ gbe, xwe yɛ ko dó afɔ gǔdo ɖɛ́ hɔn sun e mɛ mǐ ná byɔ́ ɖo dɔ̌n din ná nyí lidosun ɔ́. Mi ma ko tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, sɔ́misɔ́mi lidosun ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe wɛ ɖe a? Xójláwema hwenu mǐ ɖe din ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ yě hɛn nu, ɖó è ko ɖo mɛɖé jlá ɖo ayǐ ɔ́ jí. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É tínmɛ kpowun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó ɔ́, sɔ́misɔ́mi ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é ko ɖo yiyi wɛ ɖésú titewungbe bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ko ɖo éɖée jlá wɛ. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, xójláwema lɛ́ɛ ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí kplɛlɛlɛlɛ bɔ yě ɖo hinhɛn nu wɛ hwenu mǐ ɖe din ɔ́ ɖésú titewungbe bó nɔ sɔ́ dó wěxwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ jí. Matin Libre mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, CENA wɛ mǐ ná bɛ́ sín mɛ, ɖɔ éyɛ́ din ɔ́, è có è nǎ yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́ mɛ, alyannu ɖé ɖé wɛ è nɔ zán. Fí e alyannu lɛ́ɛ yě nɔ kplé dó ɖo Kútɔ́nu Akpákpá fínɛ́ é ɔ́, yě zɛ jɛ te, yě nukɔntɔ́ CENA tɔn lɛ́ɛ, yě sɔ́ nukún bó yi kpɔ́n, ná yi mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, é lín dín azǎn atɔn mɛ din ɔ́, nǔ nɛ́ ɔ́ ná ko sɔgbe xóxó bó ná ko kpé ayǐ ɔ́ jí, ɖó ɖo 100 jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, 95 mɔ̌ ko ɖo gbe sɔ́ élɔ́ din, bɔ è nǎ jɛ nǔ nɛ́ ɔ́ kún yi ayǐ ɔ́ jí káká sɔ́ yi togúdo jí. Hwenɛ́nu sú ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ yětɔn ɔ́, nǔ bǐ ná yi dó ganjí bɔ è nǎ sɔ́ wěma dó gbǎ fɛɛ, bɔ nǔ bǐ ná yi dó fɛɛ mɛ lě e CENA é tó gbɔn é, bó ɖo nǔ wa xwedó azǎnlɛ́nwéma tɔn wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre ɖi do tɔn nu bó sɔ́ dó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, Wadagni din kpó Talata kpó ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ ɖo totaligbé ɔ́, yě ɖo tíntɔ́n wɛ sukpɔ́ ɖésú hoo mɛ, bó ɖo mɛɖaxó yi kpé wɛ, bɔ xó e ɖo nu tɔn é ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ. Un ɖu gǎn jɛ́n wɛ, nǎ bló lě, un wa lě jɛ́n wɛ ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ bló lě ɔ́. É ɖɔ mi ɖeji ɖo wǔtu ce bó sɔ́ mì jɛ́n wɛ nyí ɔ́, nǎ bló lě kpó lě kpó nú mi ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ɖ'é wú, é ɖo kpó wɛ lɔ wá mɛ. Paul Hounkpè, é lɔ mɔ̌ tɔ́n bó ɖo to ɔ́ sín afɔ gǒgɔ́ dě, bó ɖo yiyi ɔ́ yi wɛ. Matin Libre tínmɛ kpó ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, yě mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpikpa kpó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo mɛ e nyí Wadagni Talata jí jɛ wɛ. Mɛ e nyí ko ɖó gbɛ̌ta ɖé ɔ́, un jɛ Wadagni jí, un ko gbɔn dě bó sɔ́ gbɛ̌ta ɖé ɖ'ayǐ ɔ́, un ko jɛ Talata abǐ Wadagni jí. Nǔ e ɖɔ mɛ bǐ xwe yi ɖě din gbɛgbɛgbɛgbɛ é ɔ́, sɔ́misɔ́mi togán tɔn e è nɔ bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ma tunwun ɖɔ akpáxwé we wɛ nyí a? Akpáxwé nukɔntɔn e è nǎ bló ɔ́ kpódó énɛ́ ɔ́ kpó din ɔ́, bǔ ka wun nyi gbé wɛ é ka ja vlafo a jí? Matin Libre é wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, ɖo Glekɔ́xwé mɔ, jangin sɔ́ dó wa nǔ ɖo to mɛ kpódó nɛ̌ è ka ná bló gbɔn akwɛ́zínkan ná lí dǒ bó ɖo nukɔn yi ɔ́, xó énɛ́ ɔ́, é wɛ yě ná hɛn nu éhɔ́nmɛ din, yě mɛ e sɔ́ alɔ dó jǐ bó ɖo togán zinkpo ɔ́ ba wɛ lɛ́ɛ é, bó ná sixú ɖɔ xó ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Le Meilleur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, toxó sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, Démocrates lɛ́ɛ, ma ko tunwun nǔ e ɖo jijɛ wɛ é a? Nǔ e ɖo jijɛ wɛ kícákícá ɖo yě gǎn lɛ́ɛ tɛ́ntin ɖo dɔ̌n din é, Éric Houndété kpódó Atchadé kpó ɔ́, hwɛgun è nǎ gbɔ yi din mɛ, hwɛɖɔgbasá è nǎ yi, bó ná sixú yi mɔ ɖɔgbó dín sá vlafo, è nɔ nywɛ́ ǎ mɛ. Le Meilleur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ ɖɔ bó ɖɔ lé gbe tají wɛ ɖe mɛ, yě ná gbɔ yi jlɔ́ ɖo hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ nukɔn, bɔ xó ɔ́, è nǎ sixú tunwun lě e è nǎ tó gbɔn xá yě ɖo dɔ̌n é. Mǐ se ɔ́, mi lɔ mɔ̌ mi ná nyí sisetɔ́. Paul Hounkpè éyɛ́ din ɔ́, azɔn e nyí dialyse sín akpáxwé ɔ́, é mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, ɖo Comé hwenu émí yi fínɛ́ é ɔ́, émí ná ɖɔ xó tɔn nú mɛ lɛ́ɛ. É ɖɔ ɖo dɔ̌n, é ɖɔ ganjí, bɔ Le Meilleur se, bó tunwun ɖɔ lé Paul Hounkpè, é dó akpá nú yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, émí ɖu gǎn jɛ́n wɛ nyí ɔ́, azɔ̌ ɖé ɖé tíin bɔ émí ná wa ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Azɔ̌ e é lɔ mɔ̌ ná wa é ɔ́, é nyí ɖiɖɔtɔ́ ɖo Alibori, Atacora, Borgou kpódó Donga kpó, Romuald Wadagni nɛ́, é yi tínmɛ xó gěgé nú toví tosi lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n. L'Informateur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, Paul Hounkpè ɖo Athiémé, Grand-Popo kpó Comé kpó din ɔ́, xó e ɖo así tɔn é ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n ɖésú ɖo mɛɖé jlájlá hwenu éyɛ́ ɖo sɔ́misɔ́mi togán tɔn ɖokpó ɔ́ sín yɛkan mɛ. Wadagni, éyɛ́ mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, hwɛxó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, émí ná lɛ́ fɛ́ kɔ́ sín nǔ gěgé wú, bó ná bló lobɔ é ná jínjɔ́n ayǐ hú gǎn lě e é ko ɖe gbɔn xóxó ɖ'ayǐ é. L'Informateur é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɔ mɔ̌ ɔ́, é ma cí gǔdo gɛ́ mɛ, sɔ́misɔ́mi sín xó ɖo nu tɔn. É tínmɛ kpo ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, gbɛ̌ta tobutobu e ɖo Wadagni jí jɛ wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɖo sɔ́misɔ́mi sín ali nu é, gbɛ̌ta ɖě ko cí tewun jɛ mɛ lě jí bɔ é ko ɖo énɛ́ ɔ́ wú é ɔ́, gbɛ̌ta énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, o jɛ wɛ yě ká nyí, bó wá yi tɔ́n ɖo Wadagni súnnu súnnu zɛ́n mɛ vlafo a jí, nɛ̌ gbɔn gbé é ká ja sɔ́ a jí ɔ́, Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, Djougou kpó Bassila kpó din ɔ́, Wadagni ɔ́, é wǒ mɛ gbɔn dɔ̌n gáá káká sɔ́ yi ɔ́, é ɖɔ xó gěgé, bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ hɛn wú bó tunwun yětɔn, hwetɔnnu su ɔ́, è nǎ kpɔ́n ɖɔ ɖɔ mlɛ́ntɛn ɔ́, é ka ná wá yí wiwa mlɛ́ntɛn a jí. La Tribune de la Capitale éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, Romuald Wadagni, éyɛ́ din ɔ́, é ɖo ahwan kplé ɖésú titewungbe, bɔ ahwan ɖo yǒ tɔn nu é ɔ́, é kún hwihwɛ ɖěbǔ ó. É mɔ Paul Hounkpè ɖésú, é lɔ mɔ̌ é ɖo wezun jí, bɔ ahwan ɖo é lɔ mɔ̌ gúdo yigɔ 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 ɖo mɛɖé jlájlá lɔ sín hwenu, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Tribune de la Capitale é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Le Clairon éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpikpa kpó ǎ é, FCBE sín akpáxwé din ɔ́, é lɔmɔ̌ ɖo ayǐ ɔ́ jí mɛ. Nya, gbe ma ɖo gbe ɖokpó dó acɛkpikpa kpó ɔ́, yě lɔmɔ̌ ahwan ɖo gǔdo, bɔ xó e ɖo yě nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo jlǎjlá kpé, Paul Hounkpè kpó mɛ lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ kpó, bɔ é se, Clairon nɛ́ mɛ, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mǐ ná sɔ́ L'Autre Vision. L'Autre Vision ɖokpó ɔ́, é yi mɔ Paul Hounkpè, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ lé émí wá gǎn jí ɔ́, hwe tɔn nu su ɔ́, kicakica asá dánnyí dánnyí e nɔ tíin ɖo glesi kpódó kanlintɔ́ kpó sín tɛ́ntin ɔ́, émí ná bló akpá énɛ́ xwé ɖó bɔ é ná nyɔ́ bǐ xwíí mɛ, bɔ kicakica hunnyahunnya ɖě kún sɔ́ ná tíin ɖo glesi kpódó kanlintɔ́ kpó sín òyɛkanmɛ gbeɖé kpɔ́n ó. L'Autre Vision, é wá yi se xó énɛ́ ɔ́ ɖo Paul Hounkpè sín nu, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé L'Événement Précis éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, é kún nyi ahwan wɛ nyí ɔ́ mɛ, yě ɖo gbɛgbɛgbɛ, yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe ɖo Donga, bɔ wá ɖ'ayǐ ɔ́, yě yí jǒnɔ tɔn lě titewungbe. É ɖésú ɔ́, afɔ tɔn bú e bú ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ, ɖó yě sukpɔ́ bó nyi ahwan ɖésú. L'Événement Précis, é yi do tɔn nu, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí o mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó se xó énɛ́ ɔ́. Yě mɛ e nyí mɛ bó sɔ́ adó jǐ lɛ́ɛ é ɔ́, xó e ɖo yě sí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ ɖɔ, bɔ nǔ e, yě ɖu gǎn vlafɔ ɔ́, è nǎ wa ɖo glekɔ́xwé, gle sín akpáxwé ɔ́, è nǎ ɖɔ énɛ́ ɔ́, ée è nǎ bló ɖo akwɛ́zínkanlíndǒ sín akpáxwé è nǎ ɖɔ, kpódó xó ɖěvo ɖěvo kpó. L'Événement Précis éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, é ɖɔ. Démocrates lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, L'Événement Précis e mɔ ɖɔ mɛ jlé Azatassou éyɛ́ din ɔ́, xó ɖé ɖo así tɔn, é ko ɖo mlǐmlí kankan tɔn sɔ́ dó sɛ́ dó yě mɛ nukɔntɔ́ ɖo tají ɔ́, òhun ɖé te mɛ, bɔ sɛ́n e sá dó mɛ e ɖe ɖo fínɛ́ é ɔ́, xó e mɛ ɖaxó ɖó é ɔ́, é nyí òɖiɖɔtɔ́ ɖo fínɛ́, mi xɔ xójláwéma ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ hú mɔ̌. Info Matin e fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, é mɔ ɖɔ mɛ jlé Paul Hounkpè din ɔ́, é ɖo Mɔnɔ sín kan ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖo wezun jí ɖésú wɛ, é jínjɔ́n ayǐ ɖokpó yětɔn wɛ ǎ, é mɛ ɖe bɛ́ sín to taligbé ɔ́, mɛ ɖe bɛ́ sín to ɔ́ sín afɔ gógɔ̌ ɖě a. Mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo mɛ ɖé jlá wɛ, bɔ xó e ɖo nu mɛ nú mɛ é ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ é ɖésú. Agbǒmɛ Káláví ɔ́, Info Matin kplá mǐ yi dɔ̌n, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Nathanaël Koty kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó toví tosí lɛ́ɛ kpó din ɔ́, yě hun bú yi dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ, ayǐ e jí è ɖe ɖó ná mɛ titewungbe ɔ́, yě wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖésú titewungbe bɔ é nyɔ́ mɛ, yě sukpɔ́ ɖésú bó nyi ahwan, bɔ zaxɔ kpó zunkɔ́ kpó ɔ́, è bɛ́ bǐ sín bó za fí e bɔ fí bǐ mɛ́ bó hɔn wě. Káláví kan mɛ din ɔ́, é ma sɔ́ cí xóxó ɔ́ ɖɔhun gbeɖé kpɔ́n mɛ, fí bǐ wɛ ko ɖo mǐmɛ́ dɔ̌n. Nathanaël Koty, tokpɔnlaví kpódó ahwantɔ́ étɔn lɛ́ɛ kpó toví tosí lɛ́ɛ kpó din ɔ́, yě mɛ ko vɛ́ sixú wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ ɔ́, akíza kpó alǐn kpó nǔ bǐ kpó wɛ è fɔ, bó byɔ́ toxo ɔ́ mɛ mɛ. Yě za ayǐ bɔ fí bǐ mɛ́ bó hɔn wěsé. Nathanaël Koty e bló énɛ́ ɔ́ ɖésú bɔ é nyɔ́, bɔ Info Matin e ɖɔ égbé mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Chasseur Info, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé bɛ́ sín sɔ e ná hɔn din ɔ́, yě mɛ wěma kplɔ́nkplɔ́n sín alinu lɛ́ɛ é ɔ́, wěma kplɔ́nkplɔ́n e ɖo kpínkplɔ́n ká jɛ́n wɛ ɔ́, kún ɖé ma ɖé tíin fínɛ́ bɔ è ɖɔ ɖɔ licence nɛ́ ɔ́ din ɔ́, è nǎ jɛ yǐyí jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hɔn ée nyí to ɔ́ mɛ tɔn bɔ è nɔ to lɛ́ɛ é ɔ́, nǔkplɔ́nkplɔ́n sín akpáxwé din ɔ́ vovo tɛ́nwe mɔ̌, è nǎ jɛ nǔ wlán jí, è nǎ jɛ nǔ nyi dó yě jí, bɔ è nǎ jɛ wěma wlán jí, è nǎ jɛ kɛ́n tɔn sɔ́ nú yě jí ɔ́. Chasseur Info e ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná jó énɛ́ ma sɔ́ Le Télégramme. Télégramme ɔ́, nya ɖé tíin o mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ éyɛ́ din alɔ jɛ wǔtu tɔn. Étɛ́ ka dó sin? Mi ná tunwun ɖɔ lé caki 25, caki 25 gbé mɛ éyɛ́ ɖe kpowun ɖo Godomɛ sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, ɖó éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé, émí ná bló kponɔ, é ka nyí kponɔ ɖě ǎ, adǐ, é vlɛ́ kponɔ kpowun wɛ mɛ, bó xo caki 25 yí ɖo nǔsatɔ́ ɖé sí ɖo Godomɛ fínɛ́. Alɔ jɛ wǔtu tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, è ko ɖo aɖǔ tɔn dɔn gbɔn gan nu wɛ din, tó tɔn ɔ́, è ko dindɔn gbɔn gánkan nu wɛ, é ko ɖě cí gbɔn dɔ̌n din ɔ́, é ná ko sísɔ́ sín mɛ wɛ. Le Télégramme ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé, ahwankpá mǐtɔn sín akpáxwé din ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn nǔ bǐ ná yi dó ganjí, bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín hwenu din ɔ́, ahwanzɔ́watɔ́ bǐ ɖó ná tunwun énɛ́ jlé, émí kún ɖo akpá ɖě xwé ó mɛ. Ahwanzɔ́ émítɔn émí ná blí bó ná bó wa kpowun, bɔ xóxó mì ma yi toxó ɖɔ sín wezun gbé mɛ, un ɖo akpá ɖě xwé abǐ akpá ɖě xwé ɔ́, è kún ná mɔ mɔ̌ ɖo ayǐ ɔ́ jí ó. Nyi wɛ ɖɔ a mɛ. Télégramme, é wá yi se ɖo nukɔntɔ́ ahwankpá lɛ́ɛ tɔn sín nu, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ lóó. Mi ná tunwun ɖɔ La Nouvelle Tribune é jí wɛ mǐ ná wá din. É tínmɛ ɖɔ lé, alǐannú e è nǎ mɔ ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ ná yi dó ganjí é ɔ́, CENA ɔ́, é ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to wɛ mɛ, bɔ azǎn we atɔn mɛ din ɔ́, nǔ ɔ́ din ɔ́, è nǎ jɛ kunkun yi ayǐ ɔ́ jí jí, bɔ ajo ná sɔgbe, bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ hwenu su ɔ́, toví lɛ́ɛ ná yi sɔ́ wěma dó gbá fɛ é ɔ́. Nouvelle Tribune e ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛ e ɖo te cí wɛ un jɛ wá ɖ'ayǐ jí un bló lě din ɔ́, yě nyi afɔzɔ́ wá ɖ'ayǐ tɔn gbɔn ayǐ ɔ́ bǐ xwíí jí, bɔ xójláwéma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɖo yiyi wɛ. Yě mɛ e nyí nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ é ɔ́, yě bǐ xwíí cíte mɛ, yě cíte ɖésú titewungbe, bɔ azɔ̌ nyí mɛtɔn bɔ è ɖǒ ná wa ɖo hwenu mǐ ɖe din é ɔ́, yě ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bó ɖo ɖiɖɔ nú to ɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé éyá mɛ, mɛ bǐ ní cíte bó yi ɖe toví ɖagbe fɔ. Toví ɖagbe fɔ é wɛ mǐdɛɛ mi ɖe, lobo ɖótó mǐ káká jɛ din. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Xó e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu éhɔ́nmɛ taátagbe xwejísun ɔ́ sín azǎn 31gɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Xójláwéma xó é yi kpó bǐ dégbédégbé.